Nyob zoo, nyob zoo. Hnub no yog vas thib 28 lawm. Ntawm no kuv yog Nyiaj Tub Lauj nyob rau lub zos Omaha, Nebraska. Thov txim ntau, puag ta no uas muaj ob peb qho tiv khav thiab no ces uas kuv thiaj rov qab los uas update los yog rov qab los hais dua. Kuv yuav uas hais lo lus ua rau peb sawv daws tsaug thiab uas peb sawv daws tiv tam kuv ua ntu zus los. Kuv pom tau tias coob leej ntau tus uas yeej xav paub hais tias, Nyiaj Tub Lauj, koj ua dab tsi tiag tiag no? Muab hais li no na, hnub no kuv yuav xa cov ntawv uas nej pom ntawm no. Ok. Khwv nkaus qhov uas cov duab tsis tshua pom zoo pes tsawg na, tab sis kuv yuav tau maj nroos thiab. Ok, tam sim no tau zoo lawm os. Ntawm no yog muaj 14 qhov chaw uas kuv yuav xa tawm mus. Kuv muab xav li no, hais tias kuv yuav muab tham ua lus Hmoob kiag xwb, vim tias no yog Hmoob teeb meem ces uas kuv muab tham ua lus Hmoob rau. Puag ta no kuv plan hais tias kuv yuav muab tham ua lus Thaib kiag, tab sis kuv ho muab xav hais tias cia kuv daim clip uas yuav los tom ntej no kuv mam li muab tham. Es kuv muab hais ib qho no kom uas peb sawv daws paub thiab tus Nyiaj Vaj paub hais tias, Nyiaj Vaj, no yog cov khoom khuam thiab cov uas koj xav nrov heev na. Tib pliag saum no peb yuav los rau cov uas ntawv uas nej pom kuv tuav ntawm tes no. Ok, kuv tsis paub tias yog tim uas cov teeb li cas na. Ok, tab sis kuv mam try kuv qhov best. Ok, tam sim no nej pom zoo lawm. Ok, no yog uas first priority mail yuav xa tawm na. Hais tias cov no yuav xa tawm li cas, nej puas paub? Kuv npaj hnub vas thib 25 ntawd, cov ntawv hauv no nws muaj cov ntawv uas tseem ceeb ib yam li daim no. Ok, tom me na, kuv rov qab los xyuas zoo hais tias, ok, kuv txav phaj nyam txav los no yog xa mus rau ASEAN no, no yog xa mus rau ASEAN na. Ok, na, cov ntawv nyob rau hauv no muaj ntau daim na. Ok, muaj ntau daim, kuv muaj daim cover letter. Ok, ces muaj ob daim. Ok, daim no yog daim cover letter, ces daim no yog daim uas qhia hais txog lub moos tas nyaj no. Ok, qhia hais txog lub moos tas nyaj no. Cov no kuv mam li muab post es kom peb sawv daws ho tau pom saib ua dag muag thiab hais tias yog dab tsi na. Daim no yog daim ntawv Thaib na. Ok, daim ntawv Thaib qhia txog uas thaj npu naj los yog nais phoo npu naj, anub thaj npu naj. Ok, ces daim no yog daim ua txhais ua, ok, nws rov qab plooj os. Kuv mam li phaj nyam saib uas kuv yuav nyob tau li cas. Ok, kuv yuav try. Thov txim na. Ok, no, yog, ok, pom tsis tshua zoo pes tsawg. Ok, tam sim no laij, ok, no yog muab txhais los ntawm ob daim uas ua ntawv Thaib na, ob daim ua ntawv Thaib ntawm no, ces yog peb daim ntawm no thiab. Ok, ces uas toj los yog uas daim uas lub moos tas nyaj no, fill cov ntaub ntawv na. Tej zaum nej yuav tsis pom zoo tab sis kuv mam li muab uas tso rau peb sawv daws kom peb sawv daws no pom. Ok, kuv yuav tsis tshua txav ntau ntau lawm vim tias kuv pom lub teeb los yog uas qhov uas nws uas tsis uas pauv pauv cov color na. Ok, na, daim ntawm no. Ok, daim ntawm no. Ok, kom nej pom khib khab li no kuv mam li muab post rau hauv Facebook rau peb sawv daws tau pom thiab vim tias hauj lwm ntau ntau kawg tas zog li os na. Daim no yog daim qhov uas xyoo 2005 uas William Burr lawv ua dab tsi no na. Ces uas nws muaj ib xab pab no, ces xab pab thib ob, xab pab thib peb, xab pab thib plaub, xab pab thib tsib, ces yog xab pab thib rau uas yog daim uas cover letter. Ok, yog xa qhov khoom khuam no mus rau Nyiaj Vaj lawv cov qhab nab uas lawv tau mus tsim tsa huab tais nyob rau Thaib teb. Ib yam li Nyiaj Vaj hais, xav kom uas peb cov no ho pab thiab es Nyiaj Vaj thiaj tsis xiam xiam nyiaj, thiab cov nyiaj no thiaj li uas peb pab no ces lawv thiaj li nrov txaus no na. Es uas kuv kuj ua raws li Nyiaj Vaj qhov uas khuam toob kas. Ok, npaj no peb los rau qhov no hais tias nej puas paub hais tias nyuaj npaum li cas nyob rau hauv ib uas lub hnab xoo no xwb twb yog uas muaj tshaj 10 daim ntawv na. Muaj tej lub hnab xoo uas tseem ceeb no ces uas nws txog uas paj mas 15 16 daim ntawv nyob hauv no. Tsis tas li ntawd thaum los ua cov no tag, ces yuav tau xee npe tib si ces muaj qhov chaw nyob qhov chaw xa tib pliag saum no kuv mam li los hais txog cov no kom uas ntxaws rau peb. Ces las caj tiab qhov no ces kuv yuav mus xa cov ntaub ntawv no tawm. Ok, na, ua ntej tshaj plaws kuv xav kom peb sawv daws no xav zoo zoo na hais tias ua li cas Nyiaj Tub thiaj li ua npaum li no no, rov qab los rau ntawm peb lub npe Hmoob kom tsis txhob ua puas los yog tsis txhob ua phem tshaj qhov no ntxiv. Nyob rau cov ntawv no nej yuav pom muaj peb xim nyob ntawm no, ok, peb xim nyob ntawm no. Kuv kuj tsis paub tias yog tim li cas, nej tos me me kuv sim taws teeb no seb uas yog tim dab tsi lawm na. Kuv sim muab lub teeb no, kuv sim muab lub teeb no tawm los ntxiv thiab seb kom ua ob lub tom ob sab no na. Ok, ok, better, ok. Kuv tsis paub tias yog tim qhov twg lawm na, tab sis li cas los update rau peb sawv daws kom peb sawv daws paub txog cov tes dej num kuv ua tam sim no. Muab dawb lawm, qhov tseem ceeb yog nej tsis pom cov ntawv na. Ok, nej tus twg los say hi rau kuv, kuv yuav tsis muaj sij hawm los kov ntawm lub screen respond nej li na. Ok, kuv saib saib hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li uas kov uas kom nws better no. Kuv tsis paub tias nej yuav pom qhov upside down los tsis li cas uas nug rau peb sawv daws rau, peb yuav los rau qhov no no, kuv nug peb sawv daws, vim tias kuv muab lub uas iPhone muab tig lawm na, no nej pom kuv taub hau rau hauv ko taw rau saud los li cas? Nej pab kuv sau ib qho ntawv qhia rau kuv saib. Ok, tsis tau pom leej twg li os. Ok, yog tsis li ces kuv yuav tau muab tua es uas kuv rho txoj xaim na es kuv muab rov qab tig li no. Tsis tau pom nej ib tug comment txog qhov uas ntawd li. Do you want to tag Siab Hawj? No, kuv tsis tag rau leej twg. Ok, Barry, koj nyob rau hauv koj tam sim no koj qhia rau kuv saib hais tias kuv zoo li cas? Pom zoo kawg. Ok, thank you, thank you. Tab sis uas cov color pheej pauv mus pauv los no es thaum kuv txav kuv txhais tes no li tam sim no no, qhov koj pom live ntawm koj zoo li cas? Pom zoo mas. Ok, pom zoo kawg. Ok, thank you, thank you. Na, nyob rau uas cov ntawv no yog literacy thiab register. Ok, ua li cas thiaj li yuav tau ua cov no? Vim tias 14 qhov chaw uas kuv yuav xa mus no, nws yog tib co tseem tseem ceeb rau Nyiaj Vaj thiab Nyiaj Vaj qhab nab nyob rau Thaib teb uas los tsim tsa thiab los ua cov hauj lwm uas Nyiaj Vaj no hais tias yog ua rau Hmoob thiab Hmoob yog tus uas thawj no na. Na, peb hnov txog Nyiaj Vaj hais txog hais tias Nyiaj Vaj ua cov ntaub ntawv no los yog teeb lub koom haum no, mas lawv cov qhab nab no mas yog ntiaj teb yog tus tsa Nyiaj Vaj thiab uas koom haum ntiaj teb no. Na, Nyiaj Vaj tham txog tias ASEAN, ok, lub hnab ntawd no yog thawj lub ntawd. Ok, lub hnab no kuv ua tas kuv muab tso saum no phwb kom tsis txhob los kua ntawm cov no na. Ok, the ASEAN Secretariat yog nyob rau Indonesia, daim ntawv no yog mus rau Indonesia, yog mus rau ASEAN ntawd. Ok, na, daim toj los daim thib ob no yog mus rau Royal Thai Army Headquarter nyob rau Thaib teb. Daim toj los yog Office of the National Security Council nyob rau Thaib teb thiab. Daim toj los yog Secretary of Prime Minister Office nyob rau Thaib teb thiab. Daim toj los yog the Hmong Association yog nyob rau Thaib teb thiab. Daim no yog daim IRS EO classification, yog qhov lub koom haum uas Nyiaj Vaj mus thov cov nyiaj es fraud coj los ua tus kas mees no. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Daim no yog daim uas Nyiaj Vaj mus thov cov ntaub ntawv es lawv hu tias Charity Navigator. Ok. Ces qhov no yog nyob rau New York, qhov daim pov tas no nyuam qhuav phaj kiag ntawd ces yog daim uas yuav mus rau uas nram Texas. Ho daim uas tam sim no kiag nej pom ntawm no yog mus rau Embassy of Laos PDR. Okay. Daim toj los yog mus rau the Royal Thai Embassy nyob rau Washington DC. Daim toj los yog mus rau US Department of Homeland Security. Daim ntxiv mus yog the United Nations Headquarters nyob rau New York. Okay. Daim ntxiv mus yog mus rau 18 xeem Council of Wisconsin. Daim ntxiv mus yog mus rau 18 xeem Council of Minnesota. Daim kawg no yog mus rau Hmoob 18 xeem Coordination of America. Okay. Now, kuv nrog nej tham no thiab kuv rov qab muab rov qab coj los line up according rau li cov uas register thiab cov return receipt. Mas kuv hais rau peb sawv daws tias cov koom haum thiab cov tuam txhab los yog cov no lawv yuav tsum paub xwb xwb. Yog li phwb kom nej no kuv yuav tau xa tawm mus yuav tsum muaj register thiab muaj return receipt. Thaum muaj li no lawm kuv thiaj li paub tias leej twg los yog lub koom haum twg puas txais tau no na. Kuv ua hauj lwm yog mus li no. Now, hais rau peb sawv daws paub hais tias qhov gift no yog qhov uas Nyiaj Vaj qhov khuam toob kas. Yog li cov nom tswv Thaib ib yam li Phoo Thoo Anuthad Bunnag thiab William Burke lawv cov no, mus rau uas Chavalit lawv cov no, lawv ua dab tsi rau Hmoob qhov ntawd peb mam li saib kauj ruam tom ntej no hais tias yog li 14 qhov chaw uas kuv xa mus no muaj Hmoob nyob hauv tib si na, 18 xeem peb qho chaw tias. Yog li qhov gift no yuav yog ib qho very good gift thiab ib qho very good lesson rau peb sawv daws. Hais ib qho no rau peb sawv daws thiab uas kuv yuav tsis tuav leej twg npe noj cam lub uas moos tas nyaj no. Mas kuv hais no rau peb hais tias cov uas kwv tij phooj ywg cov uas los tham tham lus no, yog hais tias nej ua tsis tau theem khab ces kuv xav kom nej ua es kom uas txaus nej yuav los hais ub hais no rau kuv thiab. Ho yog nej hais tias, o, qhov ncauj ntau thiab uas pom koj ua li no es peb los hais xwb no ces kuv tsuas hais tias tsis txhob chim thiab tsis txhob uas pheej yuav los mus thuam tus ub tus no. Nyiaj Tub ua mas hais rau nej hais tias, yog kuv tiag tiag mas kuv tsis khuam yuav muab cov no coj los show li no li na, okay. Tab sis kuv xav kom nej sawv daws no pom txog hais tias yog peb tau hais tias peb ua thiab peb yuav ua los yus yeej tiag tiag rau cov kev dag thiab cov kev uas tsis zoo rau peb lub npe Hmoob na. Nyiaj Tub tsis tau ua personal attack os. Hais meej meej kiag rau peb tias Nyiaj Tub tsis tau ua personal attack. Nyiaj Tub ua yog rau lub npe Hmoob, es ua rau lub npe Hmoob thiab ua rau peb sawv daws no Nyiaj Tub ua txhaum thiab. Muaj ib qho no kuv xav hais rau peb sawv daws hais tias hnub i kuv sim seb uas cov uas pheej hais tias I support you, I with you, I behind you, cov no na, kuv xav sim hais tias cov no yuav zoo li cov uas thib pham los kuv ua ua thiab los tsis yog no na. Es kuv xav paub tias yog hais tau npaum li ntawd leej twg thiaj yuav support no na. Kuv hais rau peb sawv daws, nej tsis ntseeg kuv, ib yam li uas daim no. Peb muab suav nyob rau lub hnab no na, hais tias muaj pes tsawg daim ntawv rau, kuv mam li qhia tus nqi rau peb. Okay. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 14 daim. Okay. Ces yog 14 daim ntawv nyob hauv lub no, xa mus rau Thaib teb xwb. Xa mus rau Thaib teb raws li uas cov uas kuv xa mus rau Thaib teb, khaj mus yog ob daim na, khaj mus yog ob daim os. Qhia rau peb sawv daws paub, paub tsis yog? Cov uas khaj mus rau ntawv tsis tau fail ces yog cov tom no ces yog xa mus rau teb chaws Amelikas. Okay. Now, cov no kiag xwb na, ob daim ntawm no, peb, plaub, tsib qhov chaw no na, ib daim twg, lub hnab ntawv no yuav xa tawm, lub hnab ntawv no xa tawm, ib lub hnab ntawv twg yog 33 dollar tawm. Okay. Es nej muab coj mus times rau tsib, okay, coj mus times rau tsib hais tias Nyiaj Tub yuav raug pes tsawg lawm. Npaj no lub hnab ntawv no cov kwv tij, kuv tsis dag nej os, lub hnab ntawv no na, nej cov nyob Amelikas teb thiab nej cov xa xa ntawv ces nej paub hais tias lub hnab ntawv no yog 6 dollar tawm, right? 33 dollar tawm ntawd los ntxiv rau lub hnab no, ces nej paub tias ib lub hnab ntawv no kuv xa ze ntawm 40 dollar los li yog 40 dollar los yog 33 dollar tawm los ntxiv rau 6 dollar tawm ces yog 40 dollar times rau tsib. Yog li 14 qhov chaw nyob rau Amelikas teb yog 7 dollar tawm. Register li twg li xij, Nyiaj Tub ua puas tau? Tau kawg. Rov qab los hais qhov no tias sim seb, cov peb tias I support you, I behind you, you do good job, I with you, cov no na, kuv xav paub tias nej puas yog behind kuv thiab, nej puas yog with me thiab, los yog tham tau ua tsis tau. Li puag ta no kuv hais ntawd na, uas txawm hais tias kuv hais no raug leej twg, tsis txhob chim, vim tias peb tus Hmoob nws yeej yog tus nij xais zoo li no. Ua li cas kuv pheej nres nroos thiab ua li no? Vim li cas hais tias lub npe Hmoob nws apply rau kuv thiab kuv khoj khua, kuv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov txheeb cov ze kuv. Yog li leej twg yuav los siv lub npe Hmoob no yog tsis paub lub qhov siab thab qhov hnyav. Kom nej paub hais tias cov ntawv no xa tawm no nws yuav affect dab tsi, nej paub zoo kawg, tsis coj peb a thib npai lawm. Now, nej pom hais tias tag nrho peb cov los tham lus no, peb rov qab los xyuas hais tias vas thib npaum li cas thaum twg, tus twg los hais ua ntej, peb rov qab mus xyuas saib. Cov ua ua ntej kuv muaj kawg, kuv paub kawg, tab sis cov thaum kuv tsis tau los tsa kuv lub qhov ncauj no, cov number zoo li cas thiab pom nrov npaum li no, tab sis lam coj kuv los tsoo li no thiab ua li no no, especially peb cov kwv tij Hmoob Thaib los yog cov coj noj coj ua nyob rau Thaib teb no, tus number cov neeg share xwb tsheej phav phav leej. Ho nej cov ne, los compare rau cov uas kuv ua thiab kuv los tsoo npaum li no, nej xav tias kuv ua si no las, tab sis cov ntawv uas ntawm no na, kuv xav tias Nyiaj Vaj thiab lawv qhab na mas zoo siab tiag tiag lauj. Especially yog kuv ntawd, mas kuv kuj tsis paub hais tias lawv yuav zoo siab npaum li cas. Tab sis tsis txhob chim os Nyiaj Vaj, that's what you deserve. You spend million of dollar. Kuv kuj pab hlub koj cov nyiaj kawg thiab hais tias who use your money, ok? Kuv ua no, kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav hais kom sawv daws los pab kuv nyiaj. Nej xav hais tias peb Hmoob yuav tsum muaj ib qho ruaj ntseg thiab ib qho peb sib cia siab no ces, do it. Ho yog peb hais tias, oh no, Nyiaj Tub, koj ua koj, kuv ua kuv, peb sawv daws ces nyias yeej ua nyias mam li los sib koom. He, 50 tawm xyoo li kuv no thiab ua lub neej los laus li no, plaub dawb tas li no, nej tseem yuav dag kuv mus txog hnub twg na? A, no way. Hmoob yeej tus nij xais zoo li no. Ok, kuv puas paub? Kuv paub mas na. Kuv hais li no rau peb tias, e, txog lub sij hawm lawm, I got to run. Hnub no twb yog hnub thib peb lawm. Nej tus twg nej pheej xav tias, e, Nyiaj Tub, es hais npaum li koj na, koj tus Nyiaj Tub ntawm koj ua tau quav dev dab tsi? Right here, quav dev. Right here, quav dev. Ok. Tam sim no cov no yog cov quav dev. Ok, cov no yog cov uas tawm tsam thiab cov uas rhuav tshem Hmoob. Yes, kuv nyoo lav hais tias kuv yog tus quav dev thiab tus yuav tawm tsam thiab tus yuav uas muab lub npe Hmoob no los yog cov zoo li Nyiaj Vaj no ua. Yes, I am. Hauv no kuv ntseeg tau tias tsis xiam kiag twb yog 150 rau 200 dollar, tab sis txawm li ntawd los, my choice, my choice. You don't care, I don't care. Ok, kuv ua li no, tsis yog kuv ua rau kuv li puag ta no kuv hais ntawd, kuv ua rau Hmoob xwb. So, yuav tau los hais luag rau nej thiab, nej thiaj li pom tau tias, e, Nyiaj Tub, koj muab ntsoov hwv lawm, koj muab uas tham uas ua li no no, peb uas, kuv ntshai koj thiab kuv muaj cov kwv tij phooj ywg cov uas hlub kuv thiab tshua kuv tias, Nyiaj Tub, koj tsis ntshai tsam lawv muab koj xyuas los? Kuv hais rau nej thiab peb sawv daws hais tias yog xav xav txog cov no kuv txaus ntshai thiab lawm, tab sis ho muab xav qhov no hais tias, e, peb ua ib tiam neeg xwb, nyob rau lub npe Hmoob, nyob rau tej qhov uas tseeb thiab yog no, peb ua qhov ntawd xwb. Hais txog cov no ib yam li tij laug Nyiaj Mus Tais Nyaj hais, lawv ua na, lawv ua txhawb xwb na, right? Kuv ua txhawb xwb na, es kuv ua txhawb no txhaum thiab os. Nyiaj Vaj xav nrov na, right? Ok, peb cov no mas yog cov kawm qis qis thiab uas tsis to taub hais txog txoj kev coj noj coj ua. Nej rov qab mus mloog lub uas 9 hli vas thib 15 nyob hauv uas Suab Hmoob saib tias kuv ua no puas txhaum. Nyiaj Vaj tias ua, tsis ua thiab pab vim tias Nyiaj Vaj xiam tsheej million dollar lawm na, tsheej lab lawm na. Yog li yuav tau ua pab thiab no ces kuv cov ntawv no thiaj li yuav tau tawm mus rau uas United Nations, Homeland Security, ASEAN thiab Thai Army los yog Thai Prime Minister cov no. Ok, uas tsis tas li ntawd, twb ntshai tsam uas 18 xeem tsis paub thiab no ces kuv xa rau peb lub koom haum 18 xeem thiab tib si. Tab sis kuv ntseeg tau tias nej cov ua thiab nej cov uas, mais theej tias nej cov twb kheev ua los yog nej cov raws yog tsis tau ua es nej pom kuv qhov clip no raws yog hais tias, Nyiaj Tub, nyiag ntsiab muag ntawm koj, ua li ntawm koj xwb ua cas yuav los khav tau npaum. Ok. Hey, do your part, do your best and show me, show to us. Ok, don't just bab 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 bab. Ok, qhov no yog qhov tseeb. Nej puas paub ua ib tug Hmoob nyuaj npaum li cas? Kuv cov lus kuv hais los no no, muaj lus Nplog, muaj lus Thaib, muaj lus Amelikas, muaj lus Hmoob. Yog, so, qhov no yog qhov uas thiaj tias ua ib tug Hmoob ces yuav ua nyuaj tau npaum no na. Hla sab ntuj tim tuaj txog sab ntuj tim no, peb tseem tsis to taub thiab. Mas cov success raws li kuv pom na, yog cov uas nws yeej yog mus rau kiag cov lus thiab cov uas ntawv nyob rau lub teb chaws nws nyob ntawd no ces very success, very good, good job. Tab sis cov nyias uas peb hais lus li peb hais, koj thuam kuv kuv thuam koj, ib pliag uas hais lus Hmoob los hais tsis tas ho, hais lus Nplog los hais tsis meej ho, hais lus dab tsi los tsis tau no ces qhov no yog ib qho nyuaj kawg. Mas hais txog peb cov tub txawg tub ntse thiab peb cov coj noj coj ua, kuv yeej hais lus puv puv qhov ncauj tias, hey, kuv pom los tas lawm, txawm li cas los xij. Qhov no kuv los update li no xwb, ok. Now, rov qab los rau cov ntaub ntawv no hais tias, right now, today, go and mail out and seb leej twg yuav lav tau thiab leej twg yuav txais tau. Qhov no mam li rov qab muab coj los update rau peb sawv daws paub. Es leej twg ho hais tias xav pom cov ntawv no tiag tiag li, kuv hais rau nej, kaum tawm daim no xwb yuav los ua tau, yuav los ua, los txog qhov no. Hnub kuv hais vas thib 25 cuag kuj los txog hnub no, pauv ib hnub los rau hnub vas thib 26 los raws los delay rau hnub no tib si. Vim hais tias thaum los tau lawv cov chaw nyob no ntawm no tas, nag hmo kuv mus rau tom post office, es kuv nug hais tias kuv toob kas register thiab ua li ti li xij, es lawv tseem muab cov no tawm los rau kuv thiab no ces Yog li cas thiab li xab phob rau kuv pom ntawm qhov no mas kuv pom ib yam li dawb dawb lawm na. Ok, kuv puag ta no uas tus kwv nws hais tias yeej ok thiab no, kuv sim txav los no, thiab kuv nyob deb zog. Ok, now, zoo li no, tam sim no nws twb los rau qhov uas tseeb thiab qhov uas yog lawm ces uas kuv hais rau peb, tag nrho cov ntaub ntawv no ces nws siv time heev, nws siv sij hawm heev, tsis tau zoo nyob li, ok. Yog li kuv xav thov kom uas peb cov uas phem phov ib yam li Hmoob teb chaws lauj, ib yam li Saub Siv Yis lauj, mus rau cov uas phem xav kom Hmoob muaj teb chaws na, ok. Kuv puas xav muaj teb chaws? Kuv hais rau nej, yog zoo li peb Hmoob no xwb ces tsis txhob muaj teb chaws. Ib pliag koj cia li tua kuv, kuv cia li tua koj xwb. Niaj hnub sib tua xwb tsis mus ua noj ua haus na, ok. Nej phov li no xwb kuv xav tias mob hlwb txaus lawm, txaus lawm, es phav phooj tsum na, ok. Es lus kuv los ntsib peb sawv daws li no hais tias cov khoom khuam na xa tawm rau hnub no lawm tiag tiag. Ok. Ib pliag saum no kuv mus txog rau tom uas post office, kuv mam li thaij ob peb daim duab rau peb saib thiab hais tias, hey, Tub Laug, nyob rau tom post office lawm, xa tawm lawm tiag tiag. Cov no yog cov uas Nyiaj Vaj toob kas. Alright, ok, thank you so much rau nej sawv daws los saib kuv thiab. Ntawm no kuv yog Nyiaj Tub Laug nyob rau lub zos Omaha, Nebraska. Lwm hnub lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua, ua tsaug ntau. Peb lub tuam txhab uas peb sawv daws paub na, cov nyob no kuv mam li uas muab coj los qhia rau peb hais tias yog dab tsi rau dab tsi, ok. Ib pliag saum no kuv muaj yog tsib daim ntawm no. Daim thib ib tshaj plaws yog Suab Hmoob. Ok. Suab Hmoob, kuv xav kom peb sawv daws no los pom txog na hais tias ua li cas Suab Hmoob no na, kuv thiaj li muab coj tawm los. Muaj peb lub uas kuv yuav muab tawm los na, ho cov kuv tseem tsis tau muab tawm los thiab tseem tsis tau hais txog, ceev faj os. Nej puas paub hais tias Suab Hmoob yog ib lub npe uas zoo heev, tab sis puas yog Hmoob tsa? Tsis yog na. Richard Vaj Lwm Vaj los yog Suab Hmoob, nej cov qhab nab na, nej paub kuv zoo. Kuv hais rau nej os, nej cov tuam txhab uas nej hais tias nej yog Hmoob TV los yog Hmoob Broadcast TV no es, nej mus cover ib yam li Hmoob teb chaws lauj, mus cover ib yam li uas Nyiaj Vaj Moos Tas Nyaj lauj no, nej puas muaj feem xyuam nyob rau hauv no na? Richard, qhov no kuv hais rau koj thiab nej cov TV no, ok. Lub thib ob los kuv muab tham kom tas rau, no yog Hmoob Report at 7, ok. Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, ok. No yog Ab Tais Lis Xyooj lub. Suab Hmoob, Hmoob Report at 7, los yog Hmoob TV uas yog Nruas Txhiaj Lis lub. Yog peb lub no, yog peb lub tuam txhab promote terrorism no na. Richard Vaj Lwm Vaj thiab Ab Tais Lis Xyooj los rau uas Hmoob TV los yog Nruas. Kuv ntseeg tau tias nej paub qhov no zoo lawm puas yog? Yog nej paub qhov no zoo ces kuv tsuas hais rau nej hais tias, ceev faj ib pliag tam sim no kuv rawm los twb nyob rau step thib ib xwb na. Twb tsis tau mus txog ob daim ntawd no thiab os. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog US Department of Homeland Security. Nco ntsoov os, qhov no yog qhov tseem ceeb na. FCC cov regulation kuv xav kom nej mus twm zoo zoo hais tias nej ua puas raug. Tam sim no nej nyob rau qhov state lawv hu tias promote terrorism no na. Hais meej meej kiag rau nej paub li ntawd. Ib special yog tus Richard Vaj Lwm Vaj na, koj qhov clip uas tam sim no muab txhais ua lus Thaib, qhov koj hais, kuv hais rau koj, nej cov Hmoob TV no kuv tsuas hais tias tsum li no xwb los mas. Cov npa nham uas Nyiaj Vaj mus teeb uas huab tais thiab uas hais tias ntiaj teb no tsa, es tus Richard Vaj Lwm Vaj Suab Hmoob no mus cover los nrog uas Hmoob Report. Ntawm Hmoob TV mas kuv tsuas tws tib qho hais tias tsis txhob mus coj cov uas neeg no coj los promote ntau ntau thiab uas Hmoob teb chaws thiab cov no xwb na. Ntawm Hmoob teb chaws mas nyias neeg tsis paub qab hau. Hmoob TV na, kuv tsuas hais tau kuv cov lus li no xwb, nag hmo yawg hu lov kuas kuv tsawv na, tab sis kuv tsuas hais rau peb sawv daws paub hais tias kuv xav kom nej mus twm FCC cov regulation, thiab tsis tas ntawd kuv yuav nug nej peb lub TV no hais tias nej puas muaj license ua xov xwm tiag tiag. Tsum li no, tsum no mas kuv hais rau nej os, ntsiag to ntag, kaw nej lub huab cua, kaw nej qhov ncauj es hais tias nej yog Hmoob xov xwm no na, es ua es laim cuag tsi Hmoob xav hais tias nej yog ib lub TV no, no, nej yog YouTube xwb, nej ua cov no yog lawv hu tias promote terrorism no na. Cov sai tom ntej no, Moos Tas Nyaj yuav zoo li cas? Pom yuav los txog rau koj tus uas Suab Hmoob thiab uas nej pab uas nej promote no los na, yog mloog kuv hais ces yuav li no xwb, nej cov npe tsis tau muaj nyob rau hauv na. Nco ntsoov cov Hmoob nyob rau tom hav zoov, yog ua li cas lawv tsis kam tawm los, yog tim nej cov TV no. Nej mus cover Hmoob teb chaws thiab nej mus cover tus uas Nyiaj Vaj no, Moos Tas Nyaj no, coj los es sawv daws pheej cia siab. Yog nej keej hais lus ua lus Amelikas me, nej keej hais ua lus Thaib me. Kuv tsis hais lwm yam lus los kuv tsuas hais tias nej keej hais lus Amelikas thiab hais lus Thaib me. Nej cov lus uas nej mus cover thiab nej nug ub tham no na, nej keej nej hais lus ua lus Amelikas me. Tam sim no koj yog ib tug tuag teeb tuag tim nyob rau hauv cov lus koj hais tias koj thiab peb no na. Koj thiab peb no, koj mloog koj cov lus zoo zoo no, tsis tau iab liam koj Richard os. Cia li tsum xwb na, tsis txhob mus broadcast lawm, tsis txhob los hais tias yog Hmoob TV. Hmoob tsis tau tsa nej na, nej a xais cov nyiaj nyob hauv YouTube thiab Google no xwb. Hey, lots of job outside there. Richard Vaj Lwm Vaj, kuv paub tias koj poob hauj lwm os. Nej peb lub huab cua no na, nyiam xev tej no tsa tsis txhob mus mloog cov no lawm na. Nej yuav piam sij puas ntsoog rau peb lub huab cua no na. Peb lub no nej pab kuv es peb sawv daws muab lawv cov no shut down right here, right now. Ho yog tias cov zoo li no thiab Hmoob teb chaws thiab uas Moos Tas Nyaj ces kuv tsuas hais rau nej hais tias cov no nej twb pom Xeeb mus nyob tom nkuaj lawm yog, tsis ntev no ces nej yuav pom Moos Tas Nyaj qhab nab no mus nyob tom nkuaj thiab. They going to jail. That's what I guarantee you. Nej cov TV no nej raws tsis tsum tiag tiag ces kuv tsuas hais tau hais tias kuv yuav xa ntawv nkag mus rau hauv FCC, kuv yuav xa ntawv mus rau hauv Homeland Security. Richard na, kuv tsuas txia no ua zaum kawg rau koj xwb.